Ekimata lo PAG Soroti Assembly, Moses Eliabu, ŋesi enerit ebe, ajaun akonyen Edeke ŋesi bon epone lo epatanare iyunak adumun aiyalama. But also to have a fellowship with Christ. Anwaiŋ nu areba idiŋ ebe Kristo. To share in his suffering. Aiboro kotoma aititanoke. And in becoming like him in death. Kalo kama Yesu kotoma atwanare. Confessing his deity and trusting in his saving work. Alimori akemuno kotoma aswam kere lo akuni. Expecting the presence of Christ in your life and in everything you do. Amuno kina aswam naka Kristo toma aijar akuni isoma jo kere. We are not religious people. Mam ŋo edini. Who only see God in the church. Lo iŋola Edeke mono kanisa. Now, the moment you step out of the church, ŋina mam ŋo kiŋa kanisa. God is not there. Mam Edeke kaŋina. No. Mam. We see Christ in everything in our life. Sese lo Kristo kotoma isoma kere toma aijar. Because he is present everywhere. Na ebe ŋesi ajo wesi. He's present in your private life. Ejai toma aijar kon na ejea. He's present in your public life. Ejai toma aijar kon na okiŋa. He's present in your thoughts. Ejai toma aijar kon. Your mind and your life. Akona ejai toma kon aijar. Must be possessed by Christ. Ekona irumiat Kristo. That is now when people will say, "He knows God." Ŋesi toma ebe ejeni mono Edeke. "He knows the Lord." Ejeni Ejakait. The knowledge of the Lord grounds all other knowledges. Aijen naka Edeke isimorikina aijen kere. Into wisdom. Ekoloŋ anamot apirianut. Reflecting on God himself. Ainyabu kon ŋol Edeke. Leads you to praise him. Einakini jo aima ŋes. Ice kotoma aiyunak lu ajaikina toma ailip ŋin, kesi ebalasi ebe, esisiautu nu ipu, orucokina kede epone lo aitopol ikalia kec. Akoto eoŋ aisiyalamikin eyaitene lo PAG, anu aitemokin ailip na, na ijaikin iso, na inyarai iso ŋes prayer cloud, aitegeanar ekaru. Nu epolok noi nu eyalamar eoŋ ŋesi akou na akirot na aponi igwaikinai bon ebe epone bani ipedoroni aikeun aturun eyoŋit Edeke. Ido toma apak anu nu ijaikin sone, isisia iso akiro nu ipu nu epolok. Nu di iseseni ibalati ituŋa kere lu Soroti ka lu a districts ice da edumutos arereŋ nu esisiaun. Naarai opotu eyaitok lu ebuede kosek aisikapikin, itemokis akiro nejok. Apotu kwap auriak esisiata ebe epone ani ipedoroni aitemokin aturuok lolo na arau na amagul, na ejaunos keda iniŋosia, na epaaratar idwe, ne emamero ayoŋit auriak, na emwaŋatar ituŋa Edeke, ne ilosia do na aswam iboro lu mam isiyalamikitos Edeke, naaras do natur na atiebet eŋarakin lu oŋaren ajenun ebe, epone bani ebetor ayoŋitor Edeke. Eyalama eoŋ noi, ejai eoŋ da akiro lem nu mam, nu ber mam amot, nikamar keda itopole ka ekal, itopole ka idwe, atoma akerian, toni kamar keda ne, ajokis naka Edeke. Eyalama eoŋ noi, anu ailip ana. Message lo ejai ituŋa lu okiŋa, esi kere, lipite ŋesi abunere, ne ejar duc ailip kat kana, arai nitetene kalia, nitetene apol, la akerianut. Na ikoto na toma akwap ko Uganda, peace and so many things that we pray for our country, for our nation. Kere eyalama eoŋ noi, koton kere ajanikines. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ko ibuga Soroti.